On bèl bonjou tout moun, nou jòdi mawdi 21 mas 2023. Nou ka kontinyé vansé an lèson-la, lèson niméwo 12 la, dènyé lèson a trimès-lasa. Sa kè sé fidèl-la ka gannyé, sé tit jénéral-la. Mé pou jòdi mawdi, tit a lèson-la sé Nouvo Jérizalèm-la. Nouvo Jérizalèm-la. É pasaj maké-la, i pa chanjé, toujou adan Matyé 25, vèsé 21 la, ki ka di nou: Mèt a'y di, Sa byen, ou sé on bon èsklav, an tini konfyans adan'w. Pou on piti afè, an té pé fè'w konfyans, an ké ba'w dé gran rèsponsabilité, rantré adan lakontantman a mèt a'w. Nou ka rantré adan lapriyè-la avan nou koumansé dévlopé lèson-la. Papa, mèsi anpil pou jòdi mawdi ou ka pèmèt nou dè vwè on bèl mòso, on gwo mòso, Nouvo Jérizalèm-la. É i nouvo adan sans-la kè pa tini dé konsa. I èspésyal, kon yo ka di. Ban nou dè konprann tou sa kè ou kay di nou é tou sa kè pa Lèspri a'w kè ou kay montré nou, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Adan Bib-la, jan kè yo ka di nou kè Nouvo Jérizalèm-la yé, ében, sé sa-la kè Abraam, pa fwa-la, i vwè. É nou pé twouvé sa dan Ébré 11 vèsé 10 ki ka di: Paskè yo té ka atann on lavil ki tini fondasyon ki solid, kè Bondyé ka twouvé kè sé'y ki sé achitèk a'y é kè sé'y ki konstwi'y. Nou fin épi sitasyon-la. É wi, sé'y ki mèt li si pyé, sé'y ki mèt li doubout. Nouvo Jérizalèm-la, sé on kréyasyon majè, tèk an tout jan é bèl kontan bèl ki ka vini dè Bondyé, kè i konstwi pou séla ki enmé'y la é ki ka swiv sé lòd a'y la. Nouvo Jérizalèm-la, sé la ou kè sé pitit a Bondyé-la ki fidèl pou li, ké ka rété an syèl-la pandan 1000 lanné. É apré sa, sé ké si nouvo latè-la kè yo ké rété pou sé tan-la ki pa tini bout. Mi on bon nouvèl pou séla ki pa enmé préparé valiz a yo ni chayé. Bondyé ka pran tout biten-la an men. Jan di kè i vwè lavil-la. É wi, nou pé li adan Apokalips 21 vèsé 2 an vèsyon Segond 21 la ki ka di: An vwè désann dè syèl-la, dè owa Bondyé, lavil sen la, Nouvo Jérizalèm-la, ki paré kon on fanm mayé ki fè'y bèl pou nonm mayé a'y. Lè nou ka li Apokalips 21, a ki sé pwomès-la kè nou ka twouvé adan'y? Apokalips 21 ka di: Pi an vwè on nouvo syèl é on nouvo latè, paskè prèmyé syèl-la é prèmyé latè-la té disparèt, é lanmè-la, li osi, i pa té la ankò. An vwè désann dè syèl-la, dè owa Bondyé, lavil sent-la, Nouvo Jérizalèm-la, paré kon on fanm mayé ki fè bèl pou nonm mayé a'y. Mwen tann on vwa fò ki té ka vin dè syèl-la ki té ka di: Mi tabènak a Bondyé évè sé nonm-la. I ké rété évè yo, yo ké pèp a'y, é Bondyé li menm ké évè yo, i ké Bondyé a yo. I ké siyé tout dlo ki ké ka koulé dè zyé a yo, é pé ké tini lanmò ankò, é pé ké tini ni dèy, ni hélé, ni doulè, paskè sa ki té ka ègzisté avan sa disparèt. Sila ki té sizé anlè twòn-la i di: Mi an ka fè tout biten nouvo. É i di anplis: Maké sa, paskè sé pawòl-lasa ou pé kwè yo, yo vré. Apré sa i di mwen: Mwen sé Alfa-la é Loméga-la, koumansman-la é lafen-la. Pou sila ki swèf la, mwen ké ba'y bwè sous a dlo a lavi-la gratis. Sila ki ké gannyé la ki risivwa éritaj-lasa, an ké Bondyé a'y é i ké gason an mwen. Mé kanta sé moun lach-la, sé moun-la ki pa kwè la, pou sila ki ka komèt abominasyon, pou sila ki ka tchouyé moun, pou sila ki ka viv sèks-la an mannyè plis ki débridé, pou sila ki sé gadèt zafè, pou sila ki ka adoré idòl, é tou sila ki ka manti la, sa ki ka atann yo sé lak difé-la é souf-la ki cho, cho, cho la, sé dézyèm mò-la. Apré sa, yonn adan sé sèt lanj-la té ka tyenn sé sèt koup ranpli épi sé sèt dènyé fléyo-la, i vin palé ban mwen é di mwen pawòl-lasa: Vini, an ké montré'w fanm-la, fanm mayé a mouton-la. I chayé mwen an lèspri si on gran é wo montangn é montré mwen vil sent-la, Jérizalèm-la, ki té ka désann dè syèl-la, dè owa Bondyé. I té ka kléré dè glwa a Bondyé. Jan i té ka kléré la, sété konsi sété on wòch ki té ni onlo valè, on wòch dè jasp ki té transparan kon on kristal. I té tini alantou a'y on gran é wo ranpa évè 12 pòt. Chak pòt on lanj, donk 12 lanj. Té tini dé non ki té maké, non a sé 12 tribi a Izrayèl la. Koté pa asi ovan té tini twa pòt. O nò, twa pòt osi. Koté sid, twa pòt osi. É koté wès, twa pòt. Ranpa a lavil-la té tini 12 fondasyon ki té ka pòté sé non a sé 12 apòt a mouton-la. Sila ki té ka palé pou mwen, i té tini on mizi épi on wozo lò pou sa miziré lavil-la, miziré pòt a'y é miziré ranpa a'y. Lavil-la té tini fòm a on karé, é longè a'y té menm longè ki lajè a'y. Lanj-la mèziré lavil-la épi wozo-la, é i twouvé 2200 kilomèt. Longè a'y, lajè a'y, wotè a'y, yo té ékivo. I miziré osi ranpa-la é i twouvé 72 mèt, dapré mizi a nonm é fanm kè lanj-la sèvi idè'y. Ranpa-la té fèt an jasp, é lavil-la té an lò sen, transparan kon vè sen. Sé fondasyon a ranpa lavil-la, yo té paré épi tout sòt dè pyè ki tini valè. Prèmyé fondasyon-la té paré épi jasp, dézyèm-la dè safir, twazyèm-la dè kalsédwàn, katriyèm-la dè émèwòd, senkyèm-la dè sawdwàn, sizyèm-la dè kònalin, sétyèm-la dè krizolit, uityèm-la dè béril, névyèm-la dè topaz, 10yèm-la dè krizopraz, 11yèm-la dè dyasent, 12yèm-la d'amétist. Sé 12 pòt-la, sété 12 pèl. Chak pòt té fèt épi on sèl pèl. Plas a lavil-la té fèt an lò sen, kon vè ki transparan. An pa vwè pon tanp adan lavil-la, paskè Sényè-la, Bondyé Toupwisan-la, sé i ki tanp-la, é i sé osi Mouton-la. Lavil-la pa té bizwen ni solèy, ni lalin pou kléré'y, paskè glwa a Bondyé té ka kléré'y, é Mouton-la sété chaltouné a'y. Sé nasyon-la ké maché dapré limyè a'y, é sé wa a latè-la ké menné glwa a yo. Pandan tout lajouné-la, sé pòt-la péké fèmé, paskè péké tini lannwit ankò. Glwa é onè a sé nasyon-la yo ké chayé la. Péké antré adan lavil-la ayen ki ka sali, ni pon moun ki ka komèt abominasyon é ki ka manti. Sé enki séla ki tini non a yo maké adan liv a lavi a Mouton-la ki ké antré. Mézanmi, tini tèlman biten adan pasaj-lasa kè sé lèspri an nou lasa, sé apèn si yo pé rivé konprann, tèlman kè péché-la èstwopyé yo, é kè yo konnèt anki an latè tonbé é ravajé pa péché-la, manjé pa péché-la. Mé sa kè nou ka rivé ka konprann ka ban nou plen èspwa. Wi, ti tak-la, sa kè nou ka rivé konprann la ka ban nou plen èspwa. Dabò, menm mannyè-la kè Jézi rivé rété épi nou, asi on latè tonbé, la ou vwè kè i enkawné, i ké rété épi nou asi nouvo latè-la. Mi on bèl gras pou séla ki vwè Jézi opré é ki viv on rèlasyon étwèt évè'y. A, mé nou ké tini anouvo okazyon-lasa. Mé sé ké san vwèl a péché-la ki ka défòmé sa kè nou ka vwè. É wi, vwèl a péché-la ka vwalé biten-la. É san vwèl-la, biten-la ké klè é nèt. É wi, mézanmi, biten-la ké pwòp, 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 pwòp menm. Paskè péché-la, sé sali kè i ka sali, alò nou pé di kè biten-la ké pwòp. Nou ki konnèt anki sé pléré-la, gwo kè-la é doulè-la, ki mannyè kè nou ké pé konprann yonn adan sé pli gran pwomès adan tout Bib-la, kè nou ka twouvé adan Apokalips 21 vèsé 4 ki ka di: Bondyé ké siyé tout pléré dè zyé a yo, péké tini lanmò ankò. Péké tini ankò dèy, kriyé, doulè, paskè sé prèmyé biten-lasa ké disparèt. É wi, sa ké fini tousa. Tout sé prèmyé biten-lasa ké disparèt, paskè yo pa té dwètèt janmé ègzisté. Mé ké tini osi, éséyé imajiné sa, ké tini osi, ki ké ka koulé dè twòn a Bondyé, rivyè a lavi la. É dè chak koté a rivyè-lasa, pyébwa a lavi la, twòn a Bondyé ké la, é yo ké vwè vizaj a'y. Apokalips 22, vèsé 4. Ankò on fwa, sé rachté-la ké viv toupré a Bondyé. Bondyé, apèn si nou konnèt li jòdi-la. Alòs, ou li Apokalips 21, vèsé 8, ki ka palé dè sila ki pou fasadé épi dézyèm lanmò-la. Aki sé péché-la kè yo ka fè la, kè nou ka vwè, é kè Jézi pé pa padonné? Mé poukisa sé moun-lasa yo ké pèd, alòskè dòt ki komèt sé menm péché-la ké twouvé yo sové? Ki diférans fondamantal-la ki tini antrè sé dé gwoup-lasa? Fò nou sav kè pri-la é kouwòn-la sé dé don. Sa kè sé rachté-la ka gannyé, yo ka prézanté nou'y adan Bib-la kon pri-la, an grèk, brabeion. É wi, sé pri-la kè yo ka ba séla ki gannyé la, adan sé jé a stad, adan antikité-la. 1 Korentyen 9, vèsé 24, Filipyen 3, vèsé 14. É yo ka di nou, é kon on kouwòn kè ou ka gannyé adan on konpétisyon, 1 Korentyen 9, vèsé 25. É pou trapé pri-lasa, ou konprann kanmenm ki rèsté la san fè ayen. Krétyen-la, pou gannyé pri-lasa, i fo kè i pèsévéré é i fo kè i sakrifyé'y, 1 Korentyen 9, vèsé 26 é 27. Lè ou asiré kè ou ké trapé laviktwa-la, sa vé pa di kè ou péké pasé penn é péripési yo. Non, a pa sa ou sa vé di. Kon Jézi, ki li menm té Gason-la, chwazi pou fè volonté a Papa'y, malgré lapenn-la é soufrans-la, Ébré 5, vèsé 8, nou osi, nou osi ki sé pitit a Bondyé, fo nou sipòté sé doulè a lavi-la. Filipyen 1, 29, Jan 16, vèsé 33. Nou ka fè sa san kè nou woté douvan zyé an nou pri-la. Fo nou vwè'y, fo i adan objèktif an nou. É nou ké fè sa, menm si sa vé di kè nou dwètèt rézisté é kè nou dwètèt pasé nou dè tousa ki pé fè nou tò, fè nou mal. Kon on èspòtif ka fè, mé wi, i pa pran nenpòt biten. I ni on konpétisyon a fè, i pa manjé nenpòt ki biten. I pa kay dòmi ta. I pa kay fè lafèt. I ka sakrifyé-y. É wi, i ka antrètyenn kò a-y é lèspri a-y. Bib-la ka di nou osi kè tou sa kè nou tini asi latè natirèl-lasa, ében, sé ta Bondyé. É wi, konbyen fwa ou ja tann biten an mwen, sé biten an mwen. Ha! Pa manyé biten an mwen. Non, tout biten sé ta Bondyé. Sé anki an li kè nou ka viv, kè nou ka pé boujé, é kè nou sé sa kè nou yé. Akt 17, vèsé 28. Anplis, tout don tèk ka vin dè li. Jak 1, vèsé 17. É menm mannyè-la, paskè tout sé don matéryèl-la ka vini dè Bondyé, tout aksyon bon adan domèn èspirityèl-la ka vin osi dè li. Éfézyen 2, vèsé 10. Kon on pawòl ka di, a pa mwen ki ka fè, sé Bondyé ki ka fè an mwen. É wi, paskè la an vé fè byen-la, mal-la maré si mwen. É an pa ka fè byen-la k'an vé fè la, mé an ka fè mal-la. Sé pou sa kè tout bon aksyon sé dè Bondyé i ka vini. Konsa, sa kè sé rachté-la mérité gannyé, sé ta Bondyé, a pa ta yo, a pa tan nou. Sé Bondyé ki ka travay adan kè a séla ki ka kwè la, pou kè yo aji é fè dapré bon plézi a-y. Ou ka twouvé sa adan Filipyen 2, vèsé 13. Sé rachté-la ka gannyé sa kè yo gannyé la, paskè yo aksèpté é yo pa bandoné travay-la pou Bondyé la adan lavi a yo, paskè yo ka kwè kè Jézi sé sila ki kréyé la é ki ka bay tout toupatou. Jan 6, vèsé 28 é 29, é Éfézyen 1, vèsé 23, sé on tradiksyon an tout libèté. Sé konsa kè nou ka bout pou lèson a jòdi-la, jòdi mawdi, Nouvo Jérizalèm-la. É nou ka priyé, Papa. É wi, Papa, ou ka pwomèt nou sa kè zyé poko vwè é ki poko monté an kè a nonm. É pou nou rivé a monté a on wotè menm, fò nou désann. Désann an vou. Paskè sila ki ké vé hosé-y la, i ké touvé-y bésé. Mé sala ki bésé la, i ké touvé-y hosé. Sé balans èspirityèl-la, sé balans a lavi la. Nou ka désann an koté, é Jézi anho. Désann-la kè nou ka désann la, sé maré nou an li, kwè an li, fè sa kè i di. Wi, sa sé bon balans-la. Mé lè ou vwè ou ka vwè balans-la, nou ka touvé nou anho, é Jézi anba, sé kè nou désann pawòl a-y. Nou fè fon si nou, pou nou, fò nou anho, san konté si Jézi. É la, ou ka kwè ou rivé, mé sé lè kè ou pèd. Ou pèd Jézi, paskè ou apiyé si-y, ou fè-y désann. An ka palé, sé an imaj an ka palé, nou sav byen kè nou pé pa fè touché Jézi. Mé la, nou ka palé o nivo èspirityèl. Mézanmi, fò nou balansé tou sa ki pé fè nou pèd. Fò nou voyé alé tou sa ki pé fè nou pèd. É asiréman, a pa Jézi fò nou voyé alé. Tin onlo ki ka di: "Sòti-w la." Mé sé pou alé ki koté, zòt? Ola nou ka alé lè nou ka aji konsa? Kon chantè-la té ka chanté, èskè ou paré si Jézi vin jòdi-la? Èskè nou paré? Èskè nou paré a pran risk-la? Ni on èksprésyon fransé ki ka di, èskè jé-la vo chandèl-la? Ki vé di, èskè sa mérité swen-la kè ou ka pran la pou sa? Èskè sa mérité lapenn-la kè ou ka pran pou sa? Èskè sa mérité tout dépans-la kè ou ka fè pou sa? Kèlkanswa dépans-la, ki moun-la ou ka vwè kè ou ka pran swen a-y? Ki moun-la kè ou ka vwè kè ou ka pran lapenn pou-y? Ki moun-la kè ou ka vwè kè ou ka dépansé pou-y? Chak moun-la pé réponn pou li menm. A pa réglé kont a O.K. Corral kè Satan ka jwé, sé réglé kont on fwa pou tout. Mé fò nou mèt nou dè koté a Jézi pou kè Jézi réglé kont a-y. Dayè, i ja réglé kont a-y. Fò jis kè nou mèt nou bon koté-la, pou nou pa pasé a koté a tan-la ki pa tini lafen. Mèsi anpil, Papa, pou lèson-lasa. Mèsi anpil paskè i ka touché nou, i ka fè nou réfléchi anpil, paskè i enpòtan, jistèman. Kon tout sé lèson-la, mé sala an ka kwè tibwen plis ankò. Mèsi anpil, Papa, mwen priyé-w an non a gason a-w, sé sa menm.